Un giornu alcuni amici miei mi hannu invitatu, dici, 'mpari Japucu, stasira, dici, non sacciu si aviti tempu, chiddu c'aviti a fari, dici, nn'annamu, dici, a discoteca. Ci dissi, oh figghiu, io a discoteca, ci dissi, non ci vaju, mancu sacciu comu si fa. Ma sapiti chi vi dicu, 'mpari Japucu, nni divertemu. Basta, quattru su' i toi e quattru su' i mei, mi hannu convintu. Basta, dissi, oh, vabbè, stasira a discoteca. Dici, va beni, nni videmu a tali postu. Entrannu in discoteca, nta me menti dissi, oh, ma nta sta discoteca si mancia, si vivi, dissi, oh, ci mettiri dda io. A quantu chi c'era na putia di generi alimentari, dissi, oh, semu fora, sa, ora trasu, qualchi cosa mi manciari m'accattari. Basta, trasii e ci dissi, buonasera, dici, buonasera. Dissi, per caso fate panini? Dici, sì, dici, facciamo panini. Dici, cosa le metti? Ci dissi, ne sa, tagghiassi un paninu dda chi ci mittissi na picca 'i muttadella, chiddu ca voli. Basta, mu fici stu paninu, mu mmugghiau nta carta, pagai, mu nficcai nta sacchetta. Non cuminciamu a pensari mali picchì mu nficcai nta sacchetta, cu non già sta facennu mali penseri. Basta, pagai e trasii nta sta discoteca. Cu tutti ddi lampadini e tutti ddi luci chi c'eranu, iu m'imbriagai cusì tantu, non capia più nenti. Scendendo dagli scalini c'era una coppietta ca si stava facennu, si baciavanu, si facevanu, io non l'ha visti, pigghiai ca via a calari, mi facia magari mussa. Si vota stu figghiolu e mi fa, dici, ma lei, dici, non ci ha visto qua, dici, che stavamo con la mia fidanzata? E tu, ci dissi, nta na via hai su postu mi vai mi ti baci cu chissa, e tu ti cali e mi non haju a passari iu. Te faccio forza da che Mi sono avvicinato al banco del, unni giustamente qualcuno si prende qualcosa da bere. Avia na siti ca stavia murennu, avia na siti ca stavia murennu. Vidia un banconista, ci dissi, caru signori, ci dissi, mi potrebbe dare un bel bicchiere d'acqua fresca? Chistu mi guardau nta facci a diri, ma chistu comu sta dicennu? L'acqua fresca intra a discoteca. Ci dissi, caru signori, lei mi sta guardannu comu si chissà cos'è di l'autru munnu, vogliu un bicchieri d'acqua fresca. Ma sa, dici, qua siamo in discoteca, le preparo una bella bevanda, dici, che lei, dici, si sciala. Ma si iu vogghiu un bicchieri d'acqua fresca, chi c'entra sta bevanda? Basta, quattru su' i toi, quattru su' i mei, chistu pigghiau e mi fici na bevanda. Iu nto stu frattempu circava di vardari un pocu di sti figghioli chi ballavanu. Mi girai, pigghiai stu bicchieri e mu bivia. Era cusì ghiacciatu, m'aviti a cridiri ca appena mu bivia, ah, cuminciaru ddi budedda, foru tutti ncutugnati, ca avia un duluri 'i panza chi stavia murennu. Accantu c'era una ragazza che era, chi pinsau, tantu ora fannu tutti sti ballu così. Chi ci passi? Iu facennu accussì ci passi chi stavia ballannu puru iu, e ti pigghia e si avvicina unni mia. Dissi, e a postu semu, ci dissi, signorina. E cuminciau mi si strica, mi si strica, mi si strica, mi si strica, oh figghioli, eh, u sangu è u sangu. Stricannu, stricannu, mi fa sta figghiola: me lo dai adesso o più tardi? Nta me menti, chista chi voli, si addunau da muttadella, pinsai. Chi si addunau da muttadella? Ci dissi, gioia, ci dissi, io non sapia chiddu chi ci avia a dari. Però figghioli mei, na figghiola ddi quasi tutta nuda ca si stricava cu mia, oh! I panini diventaru dui, idda si n'accurgiu! Dici, mamma mia, dici, questi panini come montano! Chissu sarà u figghiu, fummiannu, su' ntê lievitazioni, pinsai. È giustu? Basta! Stricannu e stricannu, stricannu ccà e stricannu ddà, chista n'autra vota dici, allora, dici, non lo hai capito? Dici, me lo dai adesso o più tardi? Dissi, e torna, me lo dai adesso o più tardi? Si cazzu haju fattu, ci dissi, oh figghia, tu voi manciari? Ci voli duru. Pigghiai stu paninu cu muttadella, ciu misi nte mani, u sapiti chi mi rispunniu? No, questo, dici, è mollo, dici, voglio chiddu duru. Ci dissi, chiddu ci l'haju a puttari a casa, l'amu a grattari e amu a fari a muddica pi cotoletti. Bravo! Eh sì, tanto.